Singila, ala connecté, ala ga gbani gbani, ala supe. Christian Thierry TTV. Bon, ti zo angba na li ti ala pe. Ala tokua limo so na ndö ti govo sango, na ndö ti letro sango, litro singa sango. Ala tokua ni kâ na ndö ti govo sango, na ndö ti lenga sango. Ala kangbi limo so. Ah oui, démoniaque, mbi zengba mo. Youssouf Abdou. Guy Taïla. Léa Lianzi, Charlotte Eva, Dino Emar, ala yeke mingi so ala kokapa, Félix Yepassis Zembrou. Mbi zengba ala, ala kangbi limo so. Moke Dieudonné Aristide, na mbage ti Rennes, mbi zengba mo. Mozoko so ti sara ngia, ti za ngia na be ti a-ita ti e kue so ayeke sara kusala na mbage ti La Voix des Amériques, de l'Amérique, mbi zengba ala. Ala kangbi limo so, ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango. Singila. Isani Maga na sese ti Sénégal. Sylvain Zana, Léo Kanzi, ala kangbi limo so ita, ala tokua ni na ndo kue, si azo akokapa gbani gbani, Samota Samota, Denise Nombisu, mbi zengba mo, Patrick Kose. Félicité, mbi zengba mo, fade mbi yeke pika singa na mo, singila. Ala kangbi limo so ita. Sangba te ma gloire. Singila, singila ngambe ti mbi. Singila. Georges Igor Palako. Reine des abeilles. Mozoko ndali ti ala, ti za ngia na be ti baba, ti za ngia na be ti mama, ataa ala yeke na ya ti confinement, na ya ti da. E pika mozoko so ti za ngia na be ti ala, titene be ti ala du kpo siriri. Noé la reine, mbi zengba mo, Willy Samba. Ala kangbi limo so ita. Ala kangbi ni. Nganzer na kodro, Thierry Taou, mbi zengba mo. Singila. Wakprekpeta ti laso, tongana ti so lakue ala yeke hinga, ayeke mbi Rodrigue Joseph Prudence Maïté, Kerembese. Firmin Nembi, Alban Ludovic Muti. Manu Dobozendi, Badamasi Ahmed. Yann Brice, azo ti lycée d'État des Rapides, ala ti Pie XII, ala ti Martyrs, ala ti Miskine, école ti Miskine, ala so kue ayeke baa e na ngoi so, e zengba ala. Mozoko ti zango ngia na be ti ala. E zengba azo ti Moscou so kue ayeke na gbe ti live so. Freddy Snobi, mbi zengba mo. Singila. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro ti Be Afrika so ayeke baa mbi na ngoi so, wala ala yeke na to na do na banga na mbongo ti kodro ti e, mbi zi ngba ala. Mbi mu na ala nzoni gango. Nzoni gango mingi na gbe ti limo ti e ti laso so e yeke sara kpengba tënë ti kodro. Laso e yeke londoro sango mingi ndali ti ala. E yeke sara tënë ti aye ti minimini so asi na popo ti e, amolenge ti Be Afrika, na ndö ti gbanda tere, na ndö ti kerembese, e yeke sara tënë na ndö ni. E yeke gue daa titene e londoro sango na ndö ti angere ti akungba so na sese ti Be Afrika ahon ndo mbeni. Na yanga ti mbuzu poto, nzoni franzi asara tënë ti flambée ti prix. E yeke gue aussi daa titene e ko na nda ti limo ti e ti sara tënë na ndö ti aye so asi ti ngangu na ya ti lango so. E na ala yeke gue daa ti londoro ya ni. Mbi wa kperekpere ti ala ti laso, ye oko so mbi yeke sara, mbi yeke londoro ti mbi gi ya ti sango. Mbi yeke pasura ya ni. Ala wa londorongo sango, mbi hunda na ala ngangu titene ala ngba pepe. Ala londoro sango ngangu na gbe ti limo so. Kozoni na ye kue a-ita ti mbi amolenge ti Be Afrika, ala so ayeke baa mbi na ngoi so, mbi hunda na ala. Ala kangbi limo so. Ala kangbi ni gbani gbani si azo ako kapa ti ga ti ma atënë so e yeke tene. Tongana ala kangbi ni pepe, a-ita peut ti ma atënë so e yeke tene ape, il faut ala kangbi ni. Ala kangbi ni gbani gbani, tongaso a-ita ga si ama atënë so e yeke tene. Mbi ye na iri ti ala so kue ayeke baa mbi, na iri ti a-ita amolenge ti kodro so kue ayeke ma mbi kozoni ti mu singila. Singila mingi na a-ita amolenge ti kodro so apika singa na mbi mbage na mbage. Amu wango na mbi. Asara tënë mingi na mbi. Me ala hinga go ayeke hon ka li pepe. Tongana zo asara tënë na mo, mo ma ni, mbi mu na ala singila. Singila mingi so be ti ala vuru. Ala fa so ala ye siriri. Baa ndali ti ala si mbi mu na ala singila. Singila mingi ndali ti asinga so ala pika na mbi. Me ala hinga ayeke aussi nzoni titene e na ala e pika lisoro. Ambeni ague daa atene na mbi atene, ita pakara Rodrigue Joseph Prudence Maite, mo yeke molenge ti nzoni zo, adu mo nzoni, abata mo nzoni, mo lango nzoni, mo zingo nzoni, abata mo na lait Guigoz, Nativa, Blédilac, Cerelac. A-ita, atënë so mbi ye ka ti ma ni pepe ti du mbi nzoni so. Ka azo so ayeke pika ngombe na ndö ti mbi so adu ala sioni? Adu ala aussi nzoni. Ala kue asigi na ya tongana mbi. Donc mbi lingbi ti mu tere ti mbi supérieur ahon ala pepe. E na ala kue e yeke gi zo. Ame ngo ti e aussi mengo. Amu ngo ti mbeni na ya ti maboko si ame ngo ti mbeni na ya pepe. E kue ame ngo ti e na ya. Donc tongana mo yeke zo so mo ye ti lekere lege ti mu maboko na kodro titene kodro ague na dawa, alingbi mo baa mba ti mo zo kue tongana zo. Tongana mo ne mba ti mo zo, kanda mo mu maboko na lo titene mo gue na dawa awe. Baa ndani lo so tongana ayeke ma ka alimo ti mbi, azo so ayeke tene ka tene, baa mbi yeke molenge ti sika, adu mbi na ville, mbi kono na ville, mbi ye ka ti ma ka tënë so pepe. Ambeni so atene, mbi yeke molenge ti nzoni zo, abata mbi na lait Guigoz, abata mbi na Blédilait, Cerelac, ni yeke so, mbi ye ka ti ma ni pepe. Tënë ti so, mo wara na kete ti mo pepe, mo peut ti wara na kota ti mo. Baa ndani lo so, ambeni atënë ayeke ka daa, mbi ye ka ni pepe. Ambeni atene na mbi atene, baa, tongana zo ayeke zonga mo, lo yeke tene sioni tënë na ndö ti mo. Ayeke ngbanga ti so ye mingi atia lo. E na so ye atia lo, lo yeke zonga mo. Tongana mo zi yanga titene mo sara tënë na lo, kanda mo kiri na ya ti popoto tongana lo awe. Alingbi ataa lo tene nyen na ndö ti mo, mo zi yanga na ndö ni pepe. Mo baa tere ti mo tongana gbia. Mo yo tere ti mo na nduzu. Mo baa lo pepe na ya ti popoto so lo yeke daa. Tongana mo ye kodro, mo mu maboko. Ambuzu atene, e yeke ma ka ni na yanga ti mbuzu poto atene, le chien aboie, la caravane passe. Mais ambo so ayeke dekongo, si caravane ni ayeke hon so ayeke daa, ambeni ambo ayeke dekongo, mo zi yanga pepe, tension ti mo alondo. Ambeni ambo ato nda ti dekongo, tongana mo tene mo yeke zi yanga pepe, mo mu tënë ti bo na ala pepe. Mais âme ti mo apeut ti ngba, ahunzi, amiro. Donc tongana mbo ni adekongo, zu na ya ti caravane ni, mu tënë mo bo na lo titene lo hon yamba si mo hon. Ayeke sioni pepe. Ambeni atene, mo sara tënë so mo kiri na tere ti mo kete awe. Mais a-ita ti mbi amolenge ti kodro, ala kue so ayeke baa mbi so, kodro ti e na ala sese ti Be Afrika ayeke composé à hauteur de 67%. Ala ma mbi bien, 67% des analphabètes. Ala so ague na école ayo pepe, angba na CP1, CP2 aza école. Ambeni ayeke da so ague quand même ayo kete. Ague ngbi asi na cinquième. Ambeni ada so laoko gere ti ala ado da ti école pepe, da ti mandango mbeti pepe. Ala yeke 67 pour cent. Et ala so la ayeke décider avenir ti kodro ti mbi na mo. Avenir ti Be Afrika ayeke ndali ti ala so. Ala baa na moment ti élection ti 2015, ayeke ala la décider. Ayeke ala la décider. 67 pour cent so, tongana e gue na mbage ti ala ti sara tënë na ala pepe, ti sensibiliser ala pepe, parce que e pensé que adui nzoni, parce que e pensé que e yeke anzoni azo, parce que e pensé que e yeke na ndö ti ye, zo azi yanga na e, e sara son kani. Oh, le chien aboie, la caravane passe. Mais mbo ni so ayeke dekongo so, mo tene caravane ni ayeke hon so, mais ambo ni ayeke gbani, hein. Ambo ni so ayeke gbani, hein. Tongana mo sara tënë na ambo ni pepe, mo dresse ala pepe, mo éduquer ala pepe, ala yeke buba kodro, hein. Ala baa comment a 67 pour cent ni so adécider na 2015. Na 2015, ala tene non, Touadéra ayeke président ti apauvre. Ala tene Touadéra ayeke président ti apauvre. Ani ye ti ani gi Touadéra. Que Dologuélé ayeke mbunzu. Lo yeke sara ye tongana mbunzu. Pourquoi? Tout simplement, Dologuélé ayeke na ya ti posture avant 2015 jusqu'à na élection ti 2015. Lo yeke na ya ti posture ti azo so ayeke na nduzu. Ayeke yo tere ti ala na nduzu. Même mo tene nyen, le chien aboie, la caravane passe, lo yeke zi yanga pepe. Même atene tënë ti nyen, lo yeke répondre pepe. Et comme lo yeke répondre pepe, lo yeke na milieu ti ala pepe, lo lango ti lo na ville. Plupart ti azo ni, mo yeke wara ala na mbage ti aCombattant, na ambeni quartier reculé, quartier populaire. Donc ala tene lo yeke zo ti ani ape. Ala rejeter lo. Ba analyse sociologique ni laa. Aye so kue asi so, e na ala e doit ti étudier ni, a réponse ayeke na ni so e na ala e doit ti mu ni. Ahomme politique adoit ti réfléchir na ndö ni so, adoit ti comprendre que 67 pour cent ti population so, e doit ti sara tënë na ala, e doit ti gue na mbage ti ala. C'est pas parce que ala zonga e. C'est pas parce que ala traiter e de tous les noms d'oiseaux. C'est pas parce que ala lango, ala zingo, ala ye ti imposer na e mbeni ligne de conduite si e doit ti lâcher ala ape. E doit ti éduquer ala. E doit ti sara tënë na ala. E doit ti sara tënë na ala. Et tongana mo ye ti sara poroso, mo mu lege ti poroso awe, il faut mo duti na poro so ayeke mbeni carapace. Zo alondo ade mo tongana nyen, mo laa mo ye continuer so. Parce que mbi, mbi besoin ti fa mbi na ambeni azo ape. Ala so ahinga mbi awe. Ahinga depuis mbi jusqu'à si na ngoi so ambeni so adécouvrir mbi na kuta laa. Ambeni so ahinga gi mbi na ndö ti Facebook, ahinga logique ti mbi na ndö ti Facebook. Amonter, adescend, même atene nyen na ala, ayeke zi ye oko na ya ti li ti ala na mbage ti mbi pepe. Mais ala imaginer un seul instant, 67 pour cent ti acompatriote so ahinga ndo pepe, ague na école pepe, agere ti ala laoko ado da ti mandango mbeti pepe. Ou ala so ayeke asemi-lettré, comment est-ce que ala yeke comprendre logique so ayeke passé? Mais ayeke na mbage ti ala e doit ti gue. Ayeke na ala si e doit ti tene e éduquer. Ayeke na ala si e doit ti tene e changer mentalité. Et c'est pour cela que ahomme politique ti ya ti kodro ti e, ala doit ti comprendre. Ngbanga ti so école, ala construire ya école pepe. Ngbanga ti so éducation, ala injecter nginza na ya ti éducation pepe. Il faut ala accepter amara ti azonga so aye sigi na ndö ti zo. Mo imaginer ti tene zo alango azingo, abaa mbi kuta koli tongana mbi so, mbi sara nzoni yombo na tere ti mbi so laoko, lo peut même ti vo pepe. Lo hinga nga place so lo peut ti wara ni da pepe. Atene tere ti mbi afu. Mais il faut chercher ça. Il faut mo duti lo si mo gue mo wara amara ti atënë so. Ti tene atene non, tere ti mbi afu, afu ngbii wala ake mbi, parce que tere ti mbi afu. Il faut mo duti lo na mara ti lo si mo tene mara ti tënë so. Ti tene mo baa kuta koli tongana mbi so mo tene tere ti mbi afu, et puis mo ye tene ni. Il faut mo duti zo ni na mara lo si mo tene ni. Et comme mo peut duti lo pepe, mo do lo, mo za lo na ya ni pepe, aider lo ti tene lo sigi na ya ni. Ayeke ngbanga ti so mo baa lo mo tene lo yeke ngongono na ya ti sese si mo tene e za gi ngongono lo tambula na ya ti sese ni lo gue na ni, non, yo lo na nduzu. C'est pour cela que mbi yeke tene ka toujours na ala ita molenge ti kodro so ala yeke baa mbi. Communication ayeke mbeni art. Ayeke art so ayeke mu na zo kirikiri pepe. Parfois zo peut ti mu ngu atuku na tere ti mo, amu popoto atuku na tere ti mo. Façon so mo yeke lekere ni laa zo ayeke hinga différence ni, ni laa zo ayeke baa nengo ti mo na ya ni. Azo ayeke hinga différence ni, ni laa ayeke baa nengo ti mo na ya ni. Et i yeke ge ti aider kodro ti e. Parce que tongana e aider kodro ti e pepe, outil ti communication so ala yeke baa, support ti communication so a iri ni atene meute électronique. Communication so ayeke tambula na ndö ti gbanda tere, na ndö ti kerembese, na ndö ti lenga sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti govo sango. Ayeke aye so tongana e sara hange pepe, ati na ya ti maboko ti aterroriste. Ala yeke sara sioni na kodro. Na ya ti maboko ti ala so ahinga communication pepe, ala yeke sara sioni na kodro. Parce que ayeke ngbanga ti so mo zo mo hinga ti sara tënë si mo sara communication ape. Il faut mo hinga déontologie ni. Mo hinga ye so a iri ni atene communication, ayeke aider mo. Ton mo hinga ni pepe. Ton ti so mbi sara tënë so, mbi sara tënë, par exemple, na ndö ti ngambe ti mbi Kpregudu so. So mbi tene na ndö ti ngambe ti mbi Kpregudu so, tongana atënë so mbi tene, mbi toucher lo na ya ti personnalité ti lo. Ton ti so lo tene na ndö ti mbi so, mbi baa lo zi limo ni. Mais mbi, mbi télécharger ni ya. Tongana mbi yeke zo so mbi tene mbi mu lo ti gue na lo na dawa ti ngbanga, mais lo yeke wara problème. Mais mbi peut gue na lo na dawa ti ngbanga ape, parce que mbi kue mbi yeke vunga sango. Mais mbi doit ti aider lo. Ton mbi aider lo pepe, niveau so lo yeke daa so, kekereke ye ni ayeke tambula tongana nyen? Ton mbi mu wango na lo pepe, fade kekereke ye ni ayeke tambula tongana nyen? Mbi sara limo. Azo mingi areprocher mbi. Et puis azo so areprocher mbi so, ton mo baa gbungo li ti ala, mo baa bango ndo ti ala, ayeke nduru wa. Ambeni atene mbi zonga lo. Est-ce que mbi zonga lo? Mbi tene na lo, mbi tene, tongana mo zo mo yeke na handicap, mo accepter ni. Accepter ngo handicap atene azonga mo pepe. Parce que même si adu mo na ni pepe, même si adu mo na handicap pepe, mais kekereke mo peut ti ga handicapé na kota laa. Mais tant que mo accepter ni pepe, mais mo peut ti gue na dawa tongana nyen? Il faut mo accepter ni, ayeke zonga ape. Ayeke zonga pepe. Mbi baa par exemple lo sara limo, lo wende ye ni, mbi tene mo wende ni ngbanga ti nyen? Ayeke ti ti mo. Mbi peut ti he mo na ni ape. Parce que mbi, mbi ngba na ndö ti sese so, mbi ngba ti vivre. Tongana mbi yeke na ni, na handicap so, mbi yeke accepter ni. D'abord mbi accepter ni, mbi hinga que mbi yeke différent na amba ti mbi. Et dès lors que mbi accepter ni, même azo so ayeke na tere ti mbi, ahinga atechnique ni, ayeke fa na mbi comment adroit ti mbi na ya ti domaine ni so mbi maîtriser ni. Ayeke zonga ape. Mbi peut jamais ti he lo na handicap ti lo ni. Mbi yeke he lo na ni tongana nyen? Mbi hunda na lo titene lo accepter ni d'abord. Kozoni laa. Ala baa, ton ti so mbi tene na ni, lo sara limo. Lo dekongo nga atene, oui, mbi yeke kuikuingo, mbi yeke na sida, oui, bon. Admettons que mbi yeke na sida. Admettons, mbi na sida. Mbi accepter ni. Parce que ton mbi accepter sida ti mbi ni pepe, mais mbi yeke vivre tongana nyen? Il faut mbi accepter ni, hein. Ton ti so lo tene mbi na sida so, bon, admettons que mbi yeke na ni, mbi doit ti accepter ni si mbi peut ti vivre aninga na ndö ti sese. Tongana sida ti mbi ni mbi accepter pepe, mais mbi yeke mu yoro tongana nyen? Il faut mbi accepter ni si mbi yeke mu yoro. Et puis mbi mu yoro titene agboto gigi ti mbi na ndö ti sese. Comme agboto gigi ti mbi na ndö ti sese, wali ti mbi so nga mbi yeke na ni so, lo hinga que mbi yeke na sida so, mbi na lo e duti e kangbi sida ti e ni, e gérer sida ti e ni, e gue na ni, e ninga na ndö ti sese, hein. Bon, mbi yeke na sida ti mbi ni awe, mbi ke sida ni, mbi tene mbi yeke na sida pepe, même yoro mbi yeke nyon pepe, mais mbi yeke vivre ni ton nyen? Mbi doit ti accepter ni, hein. C'est comme ça la vie. Bon, ala baa, pourquoi lo yeke comprendre ni pepe? Parce que hingango ndo ayeke bien. Ton mo hinga ndo pepe, mo yeke baa ye kue sioni. Mo hinga ndo pepe, mo yeke mu ye kue sioni. Tout simplement parce que mbi tene accepter handicap ti mo. Ayeke début ti développement na mo. Ayeke début titene mo ga zo na ya ti gigi ti mo. Ayeke sioni pepe. Même si azo atene nyen, mo accepter ni. Même gongo na école so ti gue ti mandango mbeti so, mo yeke accepter que mo hinga ye pepe. Mo gue na école ti manda mbeti. Na tere ti mo azo ayeke daa so ahinga ndo ahon mo. Titene mo zi yanga ti mo, mo hunda mbeni zo titene lo fa na mo mbeti. Il faut mo accepter que lo hinga ye ni ahon mo si lo peut ti fa na mo mbeti. Mais tongana mo mu tere ti mo, mo hon lo, mo yeke important, lo peut ti fa na mo ye pepe. Ala tene na lo. Baa tënë so mbi tene laa. Mbi zonga lo ape. Ala limo ni angba. Mbi zonga lo ape. Parce que lo accepter ni pepe. Lo accepter laa oko ape. Est-ce que lo accepter ni? Lo accepter ape. Mais comme mbi tene tënë ni, lo trouver que mbi zonga lo. Mais lo sigi lo sara limo. Mais lo zonga mbi sioni. Non, Marty, zonga so lo zonga mbi so, bravo. Lo zonga mbi sioni. Lo traiter mbi de tous les noms d'oiseaux. Lo gi mbi, mbi, lo zia mbi na mbeni du, lo mu tënë lo zia na ndö ti mbi. Mais pourquoi lo tene ni? Ala hinga pourquoi? Tongana ala ma limo ti lo so lo sara. Mais ayeke limo ti zo so ahinga ndo laa e sara tënë ape. Mais ayeke limo ti zo so aye ti sara tënë, parce qu'il faut lo sara tënë ti occuper azo au maximum na ndö ti lai ti lo. Ti sara tënë ti déchaîner tere ti lo, parce que asi même mo ma tene ala za ni sara tënë, sigi na tënë ti ya ti be ti ni. Jusqu'à lo fa na mbi comment sukulango ngu, titene mbi raser kuâ ti gbe ti maboko ti mbi, akuâ ti tere ti mbi tout, mbi kpakara citron na tere ti mbi titene mbi za nzoni yombo, mbi fu sioni jusqu'à wali ake mbi parce que mbi fu sioni. Mais zonga ni amu wâ. Azo ama lo amu wâ. Mais leçon ti nyen laa lo tirer na pekoni? Parce que ngangu ye ti limo so kue e na ala yeke sara, ayeke titene e tirer leçon na pekoni. E sara pédagogie laa titene e tirer leçon. Ala hinga asara lani gendo so 8 mois, ngu oko. Mbi sara limo. Ala ma lani abira so ayeke ti mbage na mbage, entre mbi na Sani Yalo, azo ti peko ti Sani Yalo na lo. Mais après ni mbi sara bilo ni. Parce que alimo so e yeke sara so, ayeke sara plaisir na ambeni azo. Ambeni azo ayeke daa ayeke profiter, ayeke régler acompte ti ala. Ambeni ayeke daa so ayeke mu message na ndö ti Kperegudu, ayeke tokua na mbi. Baa lo yeke ton so, baa lo yeke ton so, baa vie ti lo laa, baa so laa. Ambeni nga ayeke daa so ayeke mu tënë na ndö ti mbi, ayeke tokua na lo. Ayeke tongaso si tongana lani mbi yeke pika ngombe na ndö ti Sani Yalo, azo ayeke tokua mbeti na ndö ti mbi na azo so ayeke na peko ti lo, ambeni nga ayeke tokua mbi mbeti. Mais tongana ngoi, kete ngoi na pekoni si mbi wara lege titene mbi na angambe ti mbi so e pika lisoro. Après mo comprendre que ayeke azo so mo na ala ahe ngia, mo na ala ayeke te kobe. Ala hinga mo bien laa e sara ni. Ayeke azo so mo na ala ayeke te oko, mo na ala même aye duti acauser. Aye mo ma ti so azo na ndö ti zonga lo ka so, lo mu ni lo tokua, lo iri mo awe, ala causer, lo demba na mo ngbii, après lo mu ni lo tokua ka. Parce que azo ayeke mu ngia ti be ti ala na ya ni. Mais ala aider kodro ape. Azo ni so, so mbi hinga ala bien so, ala aider kodro ape. Tongana ala aider kodro, ala aider azo ni so titene aduti na ya ti vrai. Nga mbeti Kperegudu so, lo yeke na courage ti sara alimo so lo ye sara so. Seul ye so lo yeke na ni, lo yeke na courage. Tongana lo yeke na courage ape, lo sara alimo so ape. Parce que lo yeke na courage. Mais aduti tanga ni, tongana i na ala e aider lo pepe. Mbi laa mbi tene na ala, ala noter tënë so mbi tene so. Parce que mbi yeke tene lakue. Et puis asi, tongana ala aider lo pepe, ala sara ngia pepe, lo yeke li kanga na ya ti France so. Ala aider lo pepe, ala sara ngia pepe, mbeni zo ayeke sara na lo sioni na ya ti France so. Tongana ala aider lo pepe, ala sara ngia pepe, lo yeke sara sioni na mbeni zo na ya ti France so. Et puis lo linda kanga. Parce que lo yeke ngonzo mingi. Lo yeke na haine. Lo yeke aigri. Et puis lo ni hinga ti réagir ape. Et lo ye ti protéger tere ti lo. Donc lo ke même prêt ti tambula na zembe ti défendre tere ti lo. Parce que lo pense que azo apeut ti agresser lo. Et mbeni temps lo peut duti lo kpo zo na zembe et puis lo sa sioni, lo linda kanga. Gigi ti lo angba gi ahunzi. Donc a j'aime so ala ke toka gbe ti limo ti lo so, a cœur so ala ke toka gbe ti limo ti lo so, ala ke toka encore ape. Ala ke tene ti ti lo laa alingbi lo, lo ye ti ma ndo pepe. Il faut ala mu na lo wango dès maintenant. Mbi ma fade live ti Aristide Pisingia. Mbi ma live ti lo. Aristide atene lo hunda ti tiri na ni. Donc lo ti tiri na azo kue. Lo hunda ti tiri na ni, lo hunda ti tiri na mbi. Ni peut ti sa sioni na mbi. Mbi ma mbeni live ti lo, lo hunda ti tiri na ye so so, Abdoulaye Ibrahim. Donc lo tiri na azo kue. Ça veut dire que mbeni jour lo peut tiri na mbeni zo. Mbeni jour lo peut tiri na mbeni zo. Ayeke ga ande mbeni ye. Lo oko lo sara live atene ahinga ni na Bangui, ni kpe ka tiri ape. Mais Bangui ayeke Bangui, France ayeke France. Il faut ala tene na lo. Il faut ala tene na lo. Ton ti so lo tene so, na ya ti limo ti lo, lo sara tënë mbi lo e mbi. Atene wali atumba mbi parce que tere ti mbi afu. Il faut ala tene na lo atene France, wali la kowani, amolenge, après ambo, angasa, akungba ti ya ti da, koli aye ga na peko ka. Ala tene na lo. Parce que lo sara ngia pepe, wali apeut ti za lo na ya ti faute. Et puis lo ndu gi wali ni awe, gigi ti lo abuba. Il faut ala mu na lo wango, parce que ala mu wango na lo pepe, ala ke aider lo pepe, lo ke nerveux mingi. Lo hinga lako vie ti foyer ape. Lo sara lako foyer pepe. Lo ga na France, gango ti lo laa. Lo hinga so pepe, il faut ala mu na lo wango. Alimo so e ke sara so ayeke attaque personnelle pepe. Mbi comprendre pourquoi lo ke sara attaque personnelle, parce que lo ke na plus d'éléments pepe. Lo ke sara attaque personnelle parce que lo ye ti tene azo aga na ndö ti limo ti lo, azo abaa limo ti lo. Mais azo ni ayeke gue na ndö ti limo ni, ayeke ma lo lege oko, ayeke ma lo lege use. Maïté, kerembese, lege ota. Puisque lo ke tene gi même tënë, ti si lege osio, il devient, il est rébarbatif. C'est-à-dire que lo ke tene gi même tënë, donc ala ke do lo na maïté, maïté ni so ala yeke hon. Parce que ala so ayeke baa e so, ala ke gue na gbe ti live ti e, parce qu'il faut e nourrir ala na sagesse, na anzoni atënë, na anzoni awango. Baa nda ti alimo so e ke sara so laa. Mais adu lo, gi tongana so lo si na France ape, lo ke quand même na parcours na Bangui. Et puis aparcours ti lo, mbi hinga ni ya. Mais mbi peut ti ga ti sara limo na ndö ni ape. Gi so lo tene na ala so, laa ala ke hinga ni ya. Parce que avieux démon ti e so e ke wende ni, e ngba na ndö ti live ti fa nzoni image na ala so. Tongana e wende ni ngbii, asi mbeni moment adémon ni ayeke rattraper e. Lo fa na ala atene ni ke nzoni, ni ke chef d'entreprise na Bangui na anyen. Mais lo girisa azo so amu maboko na lo. Lo girisa ndo so lo sara kua daa, quincaillerie ti Aba Gazo so lo sara kua na ya ni, si lo londo na ya ti quincaillerie ti Aba Gazo, lo ga na France. Lo ga na France na ya ti condition wa? Même zo so amu na lo visa, Malina so, lo tuku ngu ti yanga na ndö ti zo ni so, lo girisa ni kue. Mbi na lo e wara tere na singa. E pika singa. Lo girisa so kue. Non. Mo peut ti duti na tënë na azo kue pepe, même si mo ke sara limo. Aye so e ke baa e tene e ke na succès na ndö ti Facebook so, ayeke succès pepe. Mbi tene ayeke succès pepe. Ita ti mbi, ngambe ti mbi, Kpregudu. Ayeke succès pepe. Mo tene tënë ti Fatia so mo sara ti menge ti Abdraman si. Mais ya ti Fatia na fa tongana nyen? Mo oko mo hinga. Mo yeke na France, mo sara ngu laso, ngu 3, ngu 4, e gue sara e ngu 5 laa. E ke linda ngu 5 laa, mais mo mu wali pepe ngbanga ti nyen? Pourquoi mo mu wali ape? Mo hinga. Mo hinga pourquoi. Mo oko mo hinga. Mais tongana mo accepter ni pepe, zo apeut ti aider mo tongana nyen? Mo hinga wali, tongana wali aye mo, tere ti mo afu même tongana gbongo, lo yeke aider mo titene tere ti mo afu nzoni. Tongana wali aye mo, même mo yeke na ye pepe, lo yeke mu maboko na mo. A-ita atene volume, ala sigi na ya ti limo ni, ala kiri daa. Tongana ala yeke ma ye nzoni pepe, voilà, ala yeke ma mbi. Même wali aye mo, mo fu tongana gbongo, lo yeke mu maboko na mo. Aye, koli ti mbi o, baa ya ti pala ti mo so afu sioni, lo yeke za ni na gigi, lo yeke aider mo. Kpregudu, lo yeke tene baa pala ti mo afu. Baa mo ngba ti sa ino na gbogbo, lo yeke aider mo. Lo yeke aider mo. Lo gue ni na mo ngbii, mbeni zo ayeke mu yoro titene mo arrêter sarango ino so na gbogbo. Laoko azo na gigi ayeke hinga ni pepe. Nzoni wali ayeke fa lege. Mo baa même na ya ti duti ti akoli, ambeni akoli, ambeni acouple. Koli ni na wali ni avivre na ya ti da. Gi wali ni laa ahinga atene baa tere ti koli lo akui. Mbeni zo ahinga ape. Koli ni, atere ti lo atene asara ye ape. Ti sauver mariage, gue même mo yeke mu ngo ka mo ga, ni yeke lango na ndö ni. Secret ti couple. Wali ni ahinga que ni peut ti du pepe. Baba gue mo du ka mo ga na ni, ni bata. Secret ti couple. Na ya ti couple, secret ayeke daa gbani. Tant que mo linda na ya ti foyer ape, mo peut ti hinga ape. Parce que mo yeke complexé. Mo peut ape. Mais il faut mbeni zo atene na mo, il faut mbeni zo amu wango na mo. Il faut mbeni zo a-aider mo. Est-ce que tënë so mbi tene ge so, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ala so kue ayeke baa mbi so, est-ce que mbi zonga lo? Tongana mbi zonga lo pepe, ala toka cœur, ala toka cœur ma. Tongaso lo baa ni. Ala toka cœur, ayeke wango ti yaya na ngambe. Pourquoi ayeke iri mo Kpregudu? Mo hinga ni, ayeke zonga. Mais ayeke permettre na mo, tongana mo accepter ni, même aza ere ti nyen na ndö ti mo, asara ye oko na mo ape. Parce que dunia so, il faut mo commencer. Tant que mo accepter ti commencer pepe, mo peut ti finir ape. Mo ti laso ayeke nde nde na mo ti demain. Mais il faut mo accepter étape ti mo ti laso, si mo ti kekereke mo ga kota. Mais tongana mo accepter ni laso, mo peut ga kekereke kota tongana nyen? Mo vivre na ya ti foyer, mo hinga ye so wali aye, ye so wali aye pepe. Mo ke hinga ni. Tongana mo kpengba nzoni ape, wali akunda mo atene baba kpengba. Ti so nso a nzoni ape, ni ma lege ni pepe, kpengba ahon ti so. Lo aider mo. Mais wali azi yanga na mo pepe, lo ke hon na devant. So ayeke awango. Ala excuser mbi o, mbi yeke obligé ti sara pédagogie so. Parce que limo so ngambe ti mbi so asara. Na tënë so kue lo tene so, mbi baa lo, asara mbi mawa. E tongana ti so azo airi mbi atene zi yanga pepe, sara tënë na lo pepe. Ka tongana mbi zi yanga na lo pepe, lo ke ma anzoni awango so mbi londo ti tene so tongana nyen? Ala imaginer un seul instant. Mbi sara tongana ti so ala tene na ni atene sara tënë pepe. Le chien aboie, la caravane passe. Ka lo ke ma nzerengo tënë so tongana nyen? Il faut e aider lo. Mbi mu wango. Ala so aye lo, ala aider lo. Parce que lo ke ngonzo mingi. Lo peut ti sara sioni na zo na ya ti France. Haine ti lo apeut gue na lo, lo kpo zo na zembe. Ala noter tënë so mbi tene. Mbeni lawa lawa ala tene ande tene oui, Maïté a na raison. Parce que mbi décrypter ni. Mbi étudier sociologie ti lo, comportement ti lo, attitude ti lo. Na le ti mbi, lo sara na mbi mbeto. Il est dangereux. Lo yeke dangereux senge pepe, parce que lo accepter nature ti lo pepe. Lo penser que tongana ni accepter ni, azo ayeke baa ni buba, azo ayeke hê ni. C'est pour ça lo yeke prêt ti mu azo kue na tiri. Na le ti tere ti kuduku lo ti mu azo na tiri. Même na ya ti live lo yeke menacer, lo yeke na, parce que lo yeke ngonzo. C'est pour cela que ala ma azonga so tout lo zonga mbi so. Mais lo retenir tere ti lo ape. Il faut zo ni aduti lo si azonga mbi amara ti zonga so. Bon, ala imaginer un seul instant. Objectif ti lo ayeke titene amara ti ambi so adisparaître na ndö ti Facebook. Donc lo mu aye kue lo zia na ndö ti mbi. Mbi yeke ci, mbi yeke ça, ni yeke nzoni, ni yeke ceci, ni yeke cela, chef d'entreprise, ni yeke so. Oui, d'accord. Mais chef d'entreprise, mo zonga ndo. Culture ti entreprise laa ake zonga? Mais lo zonga so ngbanga ti nyen? Parce que amara ti ambi so adoit ti disparaître. Lo ga na ngonzo. C'est comme si e ke sara lani limo ni so de so e mu ye ni kue awe. Donc ni ga so ni ga ti mu ye ni kue. Centrafrique adoit ti avancer. Il faut e mu wango na mba. Et ala so tongana ala ye lo, ala mu na lo wango. Tongana ala mu na lo wango, ala aider lo. Tongana ala mu na lo pepe, kekereke e na ala laa e regretter. Ala hinga France ayeke compliqué. Lo hinga ni pepe, gango ti lo laa. Lo sara effort pepe ti wara visa. Ka lo sigigi na nginza so lo mu gi visa ti kota ti Mali ni asa, lo ga na ni. C'est dangereux. Il faut lo hinga France. Ayeke concours pepe. Non, Blaise, mbi mu sioni wango pepe. Ayeke gi sage conseil na ngambe ti mbi. Merci mingi na commentaire so mo sara, ton petit frère ne voit pas ça. Oui, ayeke wango laa mbi mu. Mbi peut ti sara limo na lo ti sara ye so so concours ti limo. Oui, lo tene so mbi tene so pepe. Mu na lo wango. Parce que kekereke, e peut ti sara vie, e peut ti sara foyer, e peut ti duti na ya ti ambeni ye, e peut e avancer. Lo hinga pepe, e doit ti aider lo. Et puis ala doit ti aider lo. Ala so ague na gbe ti limo ti lo so, ala mu maboko na lo. Ala aider lo. Tongana ala aider lo pepe, ala hinga mbi, mbi mu wango. Ala ma par exemple live ti Aristide. Ni wara lo, ni pika lo. Mais Aristide apeut sara ni. Na ngonzo, Aristide apika lo. Et puis aga nyen? Kpa, gi mbeni ye tongaso, et puis awe laa. Awe laa nda ti live. Parce que lo ye ti fa que non, zo adominer ni ape, ni ke chef. Et puis aga kua. Ala baa ni. A-ita, e mu wango na mba. Merci, e londo na ndö ti so. Mbi fa ti zi gi yanga ni. E si na use tënë ti e so, e tene na yanga ti mbunzu poto ayeke flambée ti aprix ti adenrée ti première nécessité. Depuis so azia amolenge ti kodro na ya ti confinement. Mbi sara tënë ti coronavirus laso pepe ngbanga ti so kekereke, na vendredi so ayeke ga, mbi ke sara ngangu live na ndö ti compte YouTube ti e so ayeke Kerembesitude. Baa ngbanga ni lo so mbi hunda na a-ita, ala so kue ade ague abonner tere ti ala na ndö ti chaîne YouTube ti e so pepe, ala gue ti ala, ala pika Kerembesitude. Ahon pepe. Ala gue na ndö ti Kerembese ti mbi, ala yeke baa lien ni, tongana ala wara kâ ape, ala baa na ndö ti lien ti mbi. A-ita so ayeke na ndö ti Facebook so ayeke na lien ni, mbi hunda na ala, pardon, ala copier ni, ala zia na gbe ti live so titene ala gue, ala cliquer na ndö ni. Tongaso, ala accéder na compte ni. Donc, sionge didi so, e ke sara kota limo. Docteur Ngodi ayeke ga ande na ndö ni. E hunda titene ministre Somse aga daa. Docteur Vie de Dieu aga daa. Docteur Mekasua ayeke ga ande daa. Wali ti président Mekasua, lo yeke dentiste, chirurgien dentiste, lo yeke ga ande na ndö ni. En principe, docteur Dolegele a doit ti ga daa, mais lo yeke na mbeni kusala so agbu lo ngangu. Mais mbeni kota wanganga sénégalais ayeke intervenir ande depuis Sénégal, e ke sara kota tënë na ndö ti coronavirus. Donc aye kue, asujet kue e ke gue na ndö ni. Kerembe Situ so ayeke ande ngangu, ala inscrit tere ti ala. E ke sara ni depuis chaîne YouTube ti e. E za Facebook, tous les vendredis e ke na ndö ti YouTube. Ni laa e hunda na ala titene ala inscrit tere ti ala na ndö ti chaîne YouTube ti e. A-ita so ahinga pepe, ala mu ni aga ni na gbe ni, ala mu lien ni aga ni ge. Alors, ngere ti aye ahon ndo be ni. Akota zo ti kodro atene, amu oko zo gbani na ya ti kutukutu pepe. Amu oko zo gbani na ngbonda ti moto pepe. Me ala hinga amoto na ataxi so ayeke, na abus so ayeke ye ti dengo buze ti azo. Zo abaa pasi ti vo bus ti lo. Lo baa pasi titene lo vo taxi ti lo. Aye so kue lo vo so ayeke titene lo de na buze. Me tongana akota zo ti kodro ahunda na lo titene aye so kue so lo yo zo gbani na ya ni pepe, so ti fa atene dengo buze ti lo ayeke kiri na peko. Me kodro a doit ti compenser. Ou kodro atene tongana ala sara tongaso, a-impôt ti ala, ala yeke payer tongaso, ala yeke payer tongaso, et puis a-imposer na ataxi moto kue, ngere titene azo tongana ti ko na ngbonda ataxi moto, ti ko na ya ti kutukutu, ako tongaso, afuta tongaso. Me tongana ala mu wango ni pepe, si ataxi moto, ataxi oko oko, abus ayeke fa ngere ti be ti ala. Est-ce que ayeke nzoni? Me amolenge ti kodro ayeke ga ye, ok. So ala hinga atene na kodro ti e kâ, ayeke gi vie ti kondo, ade asa. Mo de pepe mo peut ti wara pe, so ye ni ayeke tambula ande tongana nyen na ya ti kodro ti e? Ayeke tongaso si ngere ti akutukutu, hein, taxi, taxi moto ahon ndo be ni. Ayeke fade nzoni akota zo ti kodro ti e asara expérience so. Même gbia ti kodro, mo yu mbeni bongo, mo wende tere ti mo, mo yu mbeni casquette, mo monter na ya ti taxi, mo hinga nga songo ti ngere ti taxi. Mo imaginer un seul instant. Mama so alondo na Kpalongo. Lo gue ngbi lo wara ngunza, lo ga lo ka ni na PK9. Na ya ti ngunza so, lo ga lango na PK12. Lo wara gi 600 na ya ni. Lo ga ti monter taxi atene il faut lo payer 300. Mais lo yeke si na yanga da ti lo, amolenge ayeke te kobe ti oke? Ala yeke te kobe ti oke na ya ti nginza so? So même ngere ti gere ti ngunza a augmenter. Ngere ti akobe kue a augmenter. Ye kue aga ngangu so. Il faudrait que akota zo ti kodro, nda ti aflambée ti prix, angere ti aye so a augmenter so, ala kiri na ni. Et puis ala imposer ni de manière à ce que azo a respecter ni. Angere ni a peut ti duti tonga ti so atene na nga ti mbuzu poto na géométrie variable pepe. Na mbai ti PK12 ayeke nde, na mbai ti so ayeke nde. Jamais. Et puis ala kue ahinga alondo tongana nyen? Mango tere ti kodro ti e na kodro sese ti Cameroun. Ataa so atene confinement, akungba angba ti linda. So ti tene azo angba ti linda na sac ti ciment. Moment ti confinement so ayeke moment ti tene azo so ayeke nga na ya ti Bangui aprofiter biani, agboto agbagba na tere ti ala, amu à disposition. Mais ngere ti sac ti ciment a augmenter, ngere ti loso a augmenter, ngere ti gozo ayeke mbana. Ka azo ni ate nyen? Azo ni ate nyen? Azo ni ate nyen? Azo ni ate nyen? Ala baa, pourquoi même na kodro ti e kâ, na bi amolenge ti wali a obligé ti tene ague asara ngia ti ngangu ti luti na yanga ti lege, ti tene azo aga tiri na ala, ayeke mu na ala ko, ayeke mu na ala nda. Ko ni ayeke 1000 francs, nda ni ayeke 500. Ala ye mbi tene ni. E tene ni ti tene e gboto ya ni ngangu ape, amu na ala ko, amu na ala nda, mo so mo kpengba amu na mo se so ayeke 2000. Tongana amenge ti wali ni ague asara ngia ti ngangu ni so pepe, ka ala yeke nourrir afamille ti ala tongana nyen? E fa so atene na 22 heures zo ayeke tambula pepe. Donc tiri ni so ala yeke tiri na quelle heure? So puisque 22 heures akanga lege awe. Donc ayeke compliqué. Ala doit ti tenir compte ni. Angere ti aflambée ti aprix so, ala doit ti tenir compte ni ti tene kodro ti e ague na dawa. E yeke londo na ndö ti so ti sara tënë na ndö ti ndangba tënë ti e. Ala kue abaa na ya ti lango so. E na ala e lango e zingo na yenga so ahon, asara na e tënë na laposo so ahon, asara na e tënë ti aturugu so ague na yanga ti da ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Aturugu ti gendarmerie, ala ti pulusu, ala gue kâ. Na ya ti atënë so e ma, atene na e atene ala gue ti tene ngbanga ti so ala ma tënë ti coup d'état. Coup d'état aye ti si. Si ala gue kâ ti tene ala bembe ndo. Ala gue da ti tene ala bembe ndo ti baa na ya ti da ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, est-ce que ngombe ayeke kâ wala ngombe ayeke kâ pepe? Tongana ala gue asi kâ, ala wara mbamba, mu ale ti ngombe use tongaso na mbeni kuta le ti ngombe ni, si ala mu ni ota, ala hon na ni, et puis ala mu azo na tere ni. E na ala yeke gue da ti tene e gbu li ti e na ndö ni. Parce que kodro ti e na ala ayeke seul kodro so e na ni en partage. E yeke na deux, trois kodro pepe. Seul kodro. Ye oko so mbi vivre na ya ti kodro ti e pepe ayeke lindango ti aSeleka. Mais mbi vivre mutinerie. Mbi vivre coup d'état ti 2001. Oui, mbi vivre aussi lindango ti gbia Bozizé ti 2003, mbi vivre ni ape. Mais mutinerie na coup d'état manqué ti 2001 so, ye so mbi vivre ni na ya ti kodro ti e so, mbi hunda ti tene mbeni Centrafricain avivre ni ton so pepe. Même temps so lani Seleka aga amu pouvoir, ataa so mbi ngba na kodro sese poto, mbi za tere ti mbi na ya ti po ti amolenge ti kodro so ayeke na Bangui. Asara mbi nzoni pepe. Tongana mbi vivre coup d'état manqué ti 2001, apika ngombe ngbi pendant 10 jours. Mbi pense mbeni tanga ti dimanche Épiphanie, mbeni ngombe so akomense ti toto depuis 8 heures. C'est comme si représailles ni ala za na e temps titene e gue na messe, e hunzi messe awe. Ala hinga e lango en face ti Saint Sauveur. Gi so messe ahunzi awe so, à partir ti 8 heures, a-ita, ngombe atoto de 8 heures jusqu'à 18 heures, 10 heures de temps ti ngombe. Mbi di ton so tension ahon ndo be ti mbi. Na ngoi ni so, ton so ye na ya ti de, nyen la mbi sara nyen? Mbi préfère ti quitter Bangui, mbi gue na Sibut. Mbi tene mbi gue na mbai ti Sibut ka, peut-être mbi ke visiter ngbere séminaire ti Sibut so, et puis mbi tambula na ya ti Sibut asara mbi bien, mbi passer presque 2 semaines titene mbi déstresser. Mais ala imaginer ameni amolenge ti kodro so, avivre aye so, abaa comment afa azo na le ti ala, afa ago ti azo na le ti ala. Ameni amolenge ti kodro jusqu'à nos jours, ade ala sara deuil ti lindango ti Seleka pepe. Ala baa a-ita ti ala pepe, ala perdre a-ita ti ala, ade ala vivre aye so kue pepe. Mais e doit ti vivre tongana nyen na ya ti kodro ti e? Pouvoir ayeke ye so Nzapa laa amu na zo. Tongana laso Nzapa atene Touadéra ayeke sara deuxième mandat, zo aye zi na ti ti lo pepe. Tongana Nzapa adécide atene Touadéra, malgré so mo laa mo yeke gbia ti kodro so, mo yeke sara gi mandat oko, lo yeke hon. Président Kolingba a organisé élection. Lo perdre élection. Est-ce que lo gbugburu pouvoir? Lo gbugburu ni ape. Lo remettre ni na Patassé, lo hon. Mais lo duti na ya ti kodro, lo vivre na ya ti kodro. Mais pourquoi e aCentrafricain, e peut ti za intérêt ti kodro na dawa ape ngbanga ti e? Atene ngbene gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda aye ti sara coup d'état. Mais titene zo aye ti sara coup d'état, ça veut dire que lo planifier ni. Ngombe ni ayeke ga tongana nyen? Itinéraire ni ayeke tongana nyen? Coup d'état ni ayeke commencer na quelle heure? Ayeke hunzi na quelle heure? Azo wa la ayeke utiliser ala, angombe wa la ayeke pika? Ayeke planifier coup d'état. Zo ayeke gi zo oko apeut ti londo ti sara coup d'état ape. Donc tongana ala wara réellement information que lo yeke préparer coup d'état, ça veut dire que ala hinga azo so tout ayeke impliqué na ya ti coup d'état ni. Donc naturellement ala doit ti mu azo ni kue. Mais coup d'état ni tongana nyen si ala gue gi na da ti zo, ala wara gi le ti ngombe ota. Et en plus azo ni asara communiqué de presse atene non, coup d'état aye daa pepe. Gi ala wani amu angombe ni aga wande ka awe si gi ala. Et puis mo tene mo yeke gue na da ti zo titene mo sara perquisition. Mais mbunzu atene perquisition so, c'est-à-dire que lo ga na da ti mo, lo yeke iri mo atene mo na droit baa mandat ti perquisition ni laa. Mo wani mu peko ti ni, linda na ya ti chambre na le ti mo. Lo yeke gi na gbe ti gbogbo, lo gi un peu partout. Ga na salon ti mo ayeke na droit, lo gi, linda chambre, linda so, tongana ye ni lo wara devant témoin na gbe ti le ti mo, huissier anoté ni. Mais ti ti ala perquisition ni, ngba na gigi ka. Ala yo sac na peko ti ala, ala ga ala za ngombe ni na ya ti da awe, ala wani ala mu ngombe ni, ani wara na ya ti da. Perquisition ni laa. Perquisition ni laa. Ye so ayeke choquant na ya ti ye so kue aye passé. Et ayeke so il faudrait que amolenge ti kodro ahinga ni. Et so ayeke analyse so ayeke réel. Parce que tongana président Touadéra asara erreur so, tongana le ti lo azi pepe, amême azo so na ya ti régime ti lo ayeke sara tënë ti coup d'état so, ayeke fomenter apreuve ti coup d'état so, ayeke amême azo so biri na ya ti régime ti président François Bozizé ayeke fomenter acoup d'état. Ayeke gi amême azo. Parce que problème so laso ayeke si, problème so laso ala yeke sara, problème aye ti ka aye ti ge so ayeke nyen? Parce que président Touadéra na président François Bozizé, ala yeke gue na ndö ti même fournisseur, na ndö ti même client, ala yeke na même fournisseur, ala yeke na même client. Ils sont logés à la même enseigne. Tongana président Touadéra aga président na 2015, parce que Bozizé ayeke daa pepe. Donc lo gue na iri ti Bozizé na ndö ti afournisseur ni, lo gue lo mu aye ni. Lo gue na iri ti Bozizé na ndö ti aclient ni, lo mu aye ni. Mais comme Bozizé aga, lo yeke na problème ti gue na iri ti lo fadeso na ndö ti afournisseur, ti gue na iri ti lo na ndö ti aclient. Et comme lo peut ti gue pepe, il faut l'éliminer. Politiquement, c'est tout ça. Parce que seule place so électorat ni lo ke wara ni facilement, ayeke place so. Adu ti atanga ni, il faut alliance, il faut lo séduire ala. Or ti ka lo ke wara ni facilement. Ala imaginer so président Bozizé akiri so. Na 2015, tongana i ke gue na élection, Dologuélé officiellement, URCA, KNK amu yanga ti asoutenir lo. Azo ague abattre campagne, azo KNK ague abattre, zo laa ainverser tendance ni. Ayeke lo so na da ti kanga na Haye so. Et ti lo ayeke zo ayeke ndo so président ti, Ngaïssona. Ngaïssona laa londo, porte par porte, lo tene na aGbaya atene jamais, pas question. Touadéra. Peko ti yanga ti Bozizé la. Ye achangé. Ka ti so, Ouham ni, Ouham-Pendé ni so. Bozizé ni ayeke daa so. C'est compliqué. Ala baa enjeu politique ni. Et tout simplement, parce que azo so président Touadéra asara confiance na ala pendant 5 ans, 4 ans so lo yeke na pouvoir. Parce que ala rassurer lo. Pendant 4 ans, ala yeke sara kua ni. Pendant 4 ans, ala yeke yo président na nduzu. Et i gue na élection, ala yeke incapable titene ala fournir na lo ye ni na legeni. Tout simplement parce que ala sara kua ni ape, ala passer temps ti ala ti te nginza, ti te pata. Et donc laso e gue na élection so, ala doit ti prouver na président Touadéra que yanga so ala mu na lo so, ala sara ni, hein. C'est là le problème. C'est là tout le problème. Parce que élection so e yeke gue so ayeke permettre na président Touadéra titene lo évaluer ngangu ti lo. Et comme ala hinga comment peut ti sara ni ape, il faut ala linda na ya ti ambeni aye ti za lo na difficulté, ti za président Touadéra na difficulté. Aye so kue so ayeke président Touadéra ape. Ayeke lo ape. Ayeke lo ape. Ayeke azo na gbe ni laa ayeke créer aye so tout. Parce que tout simplement, ala perdre main. Ala perdre ye so, comment on appelle, ngangu. Oui, ita Gino, mbi défendre opposition ape, ayeke analyse purement politique laa mbi yeke sara. Ayeke analyse, c'est désintéressé. C'est désintéressé, mbi tene toujours. Président Touadéra, lo yeke na mbeni meilleur ye, so ayeke nyen? Ayeke pouvoir. So ayeke arme. Lo besoin parti politique ape. Pouvoir ayeke arme. Et mo yeke na pouvoir, ye kue so mo sara ayeke titene mo sara si kodro ague na dawa. Président Touadéra anommé azo, lo mu ministre ti hydraulique. Ministre ti hydraulique, lo laa si lo yeke baa ndo nganganga na ndö ti DG ti Enerca, DG ti Sodeca. Pendant 5 ans, gbia ti kodro na ya ti discours ti investiture ti lo. Tongana ala mu discours ti gbia ti kodro, lo mu a-engagement. Ni yeke sara ti augmenter nombre ti afoyer na wâ, nombre ti afoyer na ngu ti améliorer. Pendant des années, 5 ans so, 4 ans so lo yeke na pouvoir, lo yeke injecter nginza. Gouvernement ayeke injecter nginza. Mais comment ça se fait-il que laso problème ti ngu ayeke daa, problème ti wâ ayeke daa, azo ayeke baa wâ, ayeke pika kelemba ti wâ, na ambeni ando so atene wâ ayeke ga na 15 heures, aga la oko pepe jusqu'à lendemain ni na 15 heures? Est-ce que ayeke faute ti gbia ti kodro? Mais pourquoi ministre ti hydraulique so lo sanctionner pepe, lo changer pepe ngbanga ti nyen? Mais kekereke so e yeke gue na élection so, azo so ayeke hunda na gbia ti kodro. Or, tongana ala sara kua ti ala na legeni, ala augmenter capacité ti ngu, capacité ti wâ, azo ayeke na wâ, azo ayeke na ngu na ya ti kodro normalement. Mais même opposant ni, lo yu bongo ti wen, ahinga lo ton nyen? Lo ga, azo atene pas question. Campagne ayeke dape. Campagne ayeke dape. Maintenant, mbi yeke mu encore mbeni, na côté ti agriculture, azo ayeke te ye na après-midi, lakui. Autosuffisance alimentaire. Parce que poroso ni ayeke titene vie ti Centrafricain na ya ti sembe ti molenge ti kodro oko oko, azo asentir amélioration na ya ni. Na ya ti sembe ti molenge ti kodro oko oko, azo asentir amélioration. Donc amélioration ayeke daa, mais azo ayeke mu kiti siko na gbia ti kodro. Ita gi non, poser question ti mo, mbi répondre na mo. Mais tongana amélioration ayeke daa pepe, amélioration ayeke daa pepe, c'est compliqué. Donc e yeke gue na élection so, ayeke ge si lo gue ti prouver bilan ti lo. Mais lo ti gue na plus de capacité parce que lo yeke gbia ti kodro. Titene gbia ti kodro, aréélire mo, mo yeke na ngangu, il faut mo duti au moins na plus de 50 pour cent si mo hinga mo tene baa peuple aye mo. Mais tongana réélection ti mo ayeke na ndö ti 50 pour cent, doute ayeke daa. Donc lo ti wara doute na côté so pepe. Et puis mbeni ye ni, lo ti duti na réserve ti voix. Parce que tongana premier tour, na réserve ti voix, parce que tongana premier tour, ye ni apasser pepe, ça va être difficile. Ça va être difficile na deuxième tour. Donc il fait un peu attention à tout ça. C'est pour cela que lo yeke baa ni. Mais azo so ayeke na gbe ti lo, comme ala rassurer lo pepe, ala respecter ye ti lo ni pepe. Fati so aga tumba, banda ti atumba so ayeke ga mbage na mbage ti gue ngbi ti inventer tënë ti coup d'état, ti inventer tënë ti coup d'état. So e yeke gue presque na fin ti régime so, na fin ti pouvoir so. Ague sara coup d'état ni ngbanga, na fin ti pouvoir so, mo sara coup d'état ni ton nyen? Titene coup d'état na ya ti kodro ti e so apasser, il faut kodro, dunia, bendo ti gigi amu OK. Parce que ala injecter nginza mingi na ya ti kodro ti e. Donc ala besoin titene mbeni zo alango azingo, parce que lo baa li ti lo na pouvoir, lo ga ti renverser ye pepe. Lo sara erreur, lo renverser na 7 heures, na 8 heures atumba lo, même pas 7 heures 15 atumba lo, akiri na ngbene régime apasser. Baa ni laa. C'est pour cela que mbi tene na ala, mbi tene a-ita, ye so e ye ayeke siriri na ya ti kodro ti e. Affaire ti tënë ti ye ti Bozizé so, c'est un faux problème, c'est un faux débat. Tënë ti coup d'état na ya ti kodro ti e so, pour l'instant so e yeke daa so, c'est un faux problème. Kodro ti e, ye so e ye ayeke gi titene, même au-delà ti analyse so e yeke pusu, e yeke sara tënë ti baa kodro ti e tongana e kpengba pepe, e yeke gue na lege ti transition. Mais kozo ye so kue e ye ayeke titene élection atenir na ya ti kodro ti e na délai imparti. Ayeke fade laso titene e hunda na dunia mobimba titene amu na e nginza pepe tongana fade régime ti e akpengba, tongana fade kodro ti e akpengba. Gi so gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra aga gbia ti kodro, chaque mois ayeke za 500 millions na tere ni ndali ti élection na ndö ti mbeni compte bloqué. Ala imaginer 500 millions, na 5 ans asi oke? 500 millions, na 5 ans asi oke? Chaque mois ndali ti élection aza 500 millions. So ti tene kodro ti e tongana ti so apasser na RDC. Kabila lo wani lo décider lo organiser élection. Bendo ti gigi atene non, ni yeke na pata ape, ceci, kodro atene bon, baa laa ni za mbeni nginza ton so, baa montant ni laa, e gue na élection. Mais zo ape zi yanga ape. Laso e yeke obligé ti quoi? Donc même bendo ti gigi ape ti gboto e yamba e linda na ya ti transition. Et tongana e linda na ya ti transition, e tene ayeke élection ti kodro ti e, mais mbeni zo laa aga financer ni na e. Baa réalité ni laa. Ye so e ye, discours so laso e yeke tenir ayeke discours so kekereke même gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra lo yeke na ndö ti pouvoir pepe, e yeke tenir ni ngbanga ti lo. Parce que e ye si zo accuser lo, parce que ceci, parce que cela pepe. Tongana biri lo yeke gbia ti kodro, lo mu ambeni adécision so ambeni azo ajuger que ayeke nzoni pepe, mais lo mu ni ndali ti kodro. C'est parce que lo yeke gbia ti kodro laa lo mu décision so, et lo yeke obligé ti mu décision ni. C'est pas parce que laso lo yeke encore na pouvoir pepe si décision so biri lo mu, adoit ti sara na lo mbana laso, parce que biri lo mu mbeni telle décision, e yeke ke ni na kurugo. Kodro ayeke ton so. Kodro ayeke ton so. Même zo tongana Ngbandi ka so, lo yeke mu position, lo luti na ndö ti gere ti lo so, kekereke, ayeke so e souhaite ape, mais azo so lo tiri bira na ala, ala ga gbia ti kodro, ala ye ti tourner contre lo, e tene non. Ka tongana lo sara kua ti lo ni so ape, ala ye lo sara nyen? Tongana lo mu position ape, ala ye lo sara nyen? E yeke obligé ti ke, parce que kodro ayeke tongaso. Kodro ayeke tongaso. Donc ye so laso e ye, ayeke titene kodro ti e, abira, aye ti ngangu so asi mbage na mbage. Ala so ayeke ge ti kpo awa ti préparer esprit ti a-coup d'État. O coup d'État, e ke ti gue ti gbu azo. Tonga ti so alondo gi senge senge, ague agbu azo. A-anti-balaka, parce que ceci, parce que cela so, e ye so pepe. Ala doit ti za amolenge ti kodro na confiance. Parce que tongana tënë awu na ndö ti mo zo, preuve ayeke daa. Tongana preuve ayeke daa ape, ayeke tënë ti wataka. A-ita ti mbi, ayeke na ndö ti limo so si tënë ti mbi na ala ti laso ahunzi. Ala hinga 22 heures awe. Mbi yeke sara ka gi limo ti mbi 1 heure de temps. Mbi na ala e mu rendez-vous, e ko kapa na bikua oku so ayeke ga, ayeke gi na ndö ti YouTube. Kozo ye kue so mbi hunda na ala. Si na ala e kangbi, ala tokua mbi salaire ti mbi. Gbani. Gba ti salaire. Sandrine Guiomi, kpoka mbi zengba mo, a-ita ala so kue gango ti ala laa. Ala kiri na tongo nda ti limo so, ala ma tënë so mbi tene. E aidé tere o, e mu wango na mba. Ala hinga, mbi yeke légionnaire. Mbi na confiance na tiri so mbi tiri. Même azo nga tongana nyen, mbi na ndö ti gere ti mbi parce que mbi na... Mais e za zo na tere ti lege pepe. E gbu azo so kue ayeke na tere ti lege titene e na ala e avancer. Parce que so ala e peut ti si pepe. Tongana ita girisa lege e mu na lo wango. Tongana lo ma ya ni nzoni pepe, lekere ni na lo. Mbi yeke na besoin ti azo tout. Ala nga ayeke na besoin ti mbi. Kerembese ni ayeke ndali ti ala kue. Ayeke gi ndali ti mbi mbi oko pepe. E ye tere, e gbu maboko ti mba, e avancer ndali ti kodro ti e. Tongana e sara famille pepe, zo laa ayeke sara na e famille. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Ayeke fade oko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Maïté, mbi mu na ala singila. Nzapa abata ala. Olimo na ke ti kanga, eh?